Chóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq, yalvbán nø angwàna 14 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà jømciq rì nø mòngkà tiqciq Zakaria 9 tut 9 ciq kèní 10 ciq vdùng taq kèní íe. Zakariaò kà svtut kà taq Vpè Gvray nø zìwún wamà svng dì daq nø weyv́ng kèní øpkv́ng lú ngòe wa dvkv́me. Mòngkà níciq Roma 8 tut 9 ciq, 11 kèní 13 ciq vdùng taq nø nøngmaq vdùng taqø Gvray svngò pvlàcè vl nìnø nøngmaq nø shagóng taq mø̀í pvlàcè taqni èvl lóngnønge wa dvzv́r Poloí shvngøt dvtú nø dvkv́me. Mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 25 ciq kèní 30 ciq Vkàngpè Yesu shø̀n we mòngkà taq pàcí vl vsvng rì nvng shá vpán nøt vl rì yv́ng kèní Gvray svngò dvkv́mkà mèrì svng màò we ínìgø cv̀mrérì kaq svng dvta nò rvt Vpè Gvray kaq shvgùn shvri ngòe wa shø̀ne. Vrá nø ngà mèpvng ècv̀n ránøng, vpǿì we pèmènvm chvngmaq, ngà mèpvng ècv̀n ránøng wa kaq vgo zø̀m nø nònggùn zí mvyǿe. Vlishì we døngjá èrínøng nø mèjònnøng rì namaqé ngà yv́ng èdì ránøng, ngàí namaq svng narshì dvzv́r raq nìni wae. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 28 ciq Vkàngpè Yesuí go we mòngkà yalòng nø nøngmaq svng shøtshú dvng lúncè narshì dvzv́r we mòngkà ni íe. Nøngmaq cúnshaqì we lvpat taq mvbø̀n tvrà angkérì mvme rvt mvjø̀lv́m vhǿ mìe. Werì yv́ng kèní mvrà svng wá vlé lú ngì dvgvp Vkàngpè nvng vcā rìe. Nøngmaqò pvlàcè nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq shǿn màshvla nøt cà mì taq sórí mvjór vhǿ mìe. Wervt nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì nàwv́ngshìnøng nø ngà mèpvng ècv̀n ránøng wa Vkàngpè Yesu shø̀nkà svng dvkv́mkà svng tāshì nø cipshì we nøt mvcø̀n kv́mnøtní nøt nàwv́ngshì we taq dàlv́m Gvray svngò jejú gø̀mpaq rì svng vtoshì lúnlv́m v̄le. Vtoshì lúnlv́m í daqe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, ngà paqdv̀ng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng hwálv́m wani ngà nø nøtkø̄n nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dòng nøt mvcø̀n dvpvt nàshìrà lá èlún lúngnønge. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 29 ciq. Kàshvtutshú Zakaria kàru taq gø èyà ngò nà koqkv́m pè nø nà yv́ng svng dì daqe. Angí vdu vbóng dø rvwā nò nø gø̀nshaq shvlutnalv́m jónònggùn gø ang v̄le. Ang nø nøtcipshì nø lòzè dvcheqcè mvdv̀møni zúnshìe wa shø̀n yà ngì. Roma shvngø̀mrérì kaq svng dvzv́r Poloí shvri we kàru taq gø namaq nø shagóng nøt ècv̀nnøng nø ècúnshìnøng kvtkèní nø namaq shí raqe. Wedø ínìgø shànshér pvlàcè taqkèní shagóngí waò bv̀nlì rì svng namaqí dvshí èmv̄nnøng kèní nø cúnshì èlún lúngnønge wae. Roma 8 tut 13 ciq. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, yalòng mòngkàrì svng nøngmaqí cv́n dvgø mì nìnø Vkàngpè Yesu Kristu yv́ng kèní nøtkø̄n nø cipshì nøt svng cv̄nshàì lòng nvng vbónge wa lòng svng sha lúnshìe. Shvgùn shvring we shvla we í dv́ngte jejú pv̀n vrv̀m shvngbeò angké angkàng Vpè Gvray kaq svng shvgùn shvring ì cv̀mré cè dø íshà we nøngmaq kaq Gvray svngò dvkv́mkà mèrì svng dvta nò rvt dvbù nøt shø̀m sórí ang jejú svng shvgùn shvring rà ìe. Vkàngpè Yesu shø̀n yà ngì we taq ngà paqdv̀ng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng, ngà mèpvng ècv̄n ránøng wae. Paqdv̀ng wa we ang lvjø̄m gø̀mla nø darì lvpat taqø vshuq nvng angkàng dvhø̀ taqø vzø̀m vzvp we taq gà lò lòng svng sha lúnshìe. Vkàngpè Yesu lvpat taq nø Yesu nvng dvzv́rrì vzø̀m we tvrà svng shø̀n lòng íe. Vkàngpè Yesu nvng tiqdø a lì nìnø nøngmaqí rí mvdv́ngshì we døngjá pà gø màvl. Parisherì nvng dvrá shvrarìí shvngøt dvtú dvkv́m we kàrì nvng gvzà vcare. Yesuò mòngkà svng tāshì sórí nøngmaqí cv́n dvgøm lún ni narshì lún we jejú ìshøtrì svng vtoshì lúnlv́m v̄le. Gvray svngò gá lòng Gvrayí zi we mòngkà lòng svng vtōshì nø yalòng mvbø̀n tvràrì taqkèní nøt mvcø̀n nònggùn kùngwà angshv́r angshv́rí mòngzø̀l dø cúnshì lún we jejú ìshøtrì svng mvng røtnímshì laq lú nì, tvleshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyǿe. Mòngkà tashìnøng we shvngbeí Vkàngpè mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.